Ini untuk apa sih? Kok ada semen-semen gini ya, guys? Kok rame? Di bawah itu? Jangan-jangan. Nah, itu, Mang. Wih. Iya. Welcome back to my channel, Apriadi Serba Ada, yang tidak akan pernah puas mengeksplor dan mengekspos hal-hal yang berhubungan dengan bumi Sriwijaya, terutama di bumi Sebimbing Sekundang, Ogan Komering Ulu, Sumatera Selatan, Indonesia. Tadi waktu kita jalan-jalan pulang dari situs Gua Harimau, Museum Situs Gua Harimau, kita itu melihat sebuah jalan setapak yang agak misterius gitu ya, agak misterius. Terus kita penasaran, kita telusuri, dan ternyata kita menemukan hal-hal yang ajaib di sini. Apa saja yang kita temukan, apa saja hal-hal yang ajaib itu, apa saja yang hal-hal yang bikin bulu kuduk kita merinding, ikuti perjalanan kita kali ini. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-share, dan dikomentar. Lagi dari daerah Gua Putri, guys, tahu-tahu nemuin sebuah taman misterius, dan saya kok baru tahu ya kalau ada taman kayak gini. Di sini tuh kayak taman atau apa gitu. Udah ada tempat duduk-duduk tapi udah terbengkalai semua. Nggak, sebelum gerbang Gua Putri masuk kanan, guys. Tuh wong mandi. Mana? Kita tanya-tanya yuk. Nah, ini untuk apa sih? Ini sebenarnya sudah dibangun, tapi nggak tahu, nggak jelas gitu kegunaannya apa gitu nih. Nah, ini untuk apa sih? Kok ada semen-semen gini ya, guys? Oh, air terjun ya? Coba deh. Coba aku intip dulu. Sini dulu, nah. Wih, rame, coy. Oh, tempat pemandian. Mandi, Kak. Jemaah asli sini apa, Kak? Jemaah asli sini apa? Tapi lah lame sini? Belum ye? Oh, itu pegawai museum itu ye? Apa? Oh, tower seluler. Sutet, oh, Sutet. Oh, itu tendanya ya? Ih, keren, coy. Kirain tadi apa gitu. Mungkin air terjun. Kok rame-rame. Keren, coy. Tempat syuting film bagus ini. Mari, Mas, ya. Terima kasih. Maaf udah ganggu. Ayo lanjutkan, guys. Oh, di sini tempat pemandian. Kita tanya-tanya lagi. Kok rame? Di bawah itu? Oh. Tempat pemandian. Bik, ini apa sih, Bik? Tempat pemandian saja. Kalau itu taman, itu taman apa? Tapi diurus. Cuma Gua Putri itulah yang diurus ye. Gua Harimau. Gua Harimau. Harimau ke kiri itu kan? Udah, makasih, Bik. Guys, ternyata di sini rame, tadi sepi loh. Oh, ternyata. Ayah ape ini, Mang? Ini ayah Semohon. Semohon. Ayah pangkalan wajah betulan. Pangkalan apa? Oh, pangkalan wajah betulan. Nah, ini nih. Ayah Semohon ini. Ayah Pangkalan Selabe. Pangkalan? Selabe. Selabe. Oh, Selabe ini ya. Berarti Gua Selabenya yang mana? Ada ini. Gua Selabenyo. Oh, inilah Gua Selabe, nah. Oh, ya, dia mah sama. Awan mana jenguk, Mang? Hah? Awan mana jenguk, nah? Jenguk yang? Jenguk selab gunung itu Gua Selabe, nah. Oh, inilah. Ape jauh itu? Ah, itu jauh deh dari ni. Itu sana, tembus sana. Dulu lampu yuk, Kang. Oh. Dulu lampu. Oh, ini nih ayah alir bawah Gua Putri itu. Oh, dia ini. Pangkalan Selabe, Mang. Ah, Pangkalan Selabe ini. Oh. Kene nian ayah ngelok telagu-telagu dalam TV. Oh, dia ini. Ini Pangkalan Selabe. Wah. Ah, tukak. Oh, dia ini tukak. Dia tu pada tempat tukaknya, tukak masuk dalam Selabe ini. Kita pulung apa? Cuh, itu nyokok bawa kai betang itu? Oh, ini. Oh. Ah, berarti tu kena terlampau dia, dia makam ni, ya. Amon itu, itu ape, lok semen segi empat di sini ni tadi ape, Mang? Itu. Itu kubur Putung Suhut, tiga kita. Kubur, akhirnya ate tu nimpu dia tu. Kubur dewe ya. Janyo itu man ade tu nimpu tu, dia karang, janyo titik ni bucu itu. Janyo itu. Suhutnya pula tu, dia dendam itu, wadah hangai kong itu. Oh. Unggir itu alai nai. Nah, itu unggir. Oh. Oh, berarti maksud tu kan buat taman itu tu supaya untuk taman Gua Selabe ini. Oh, dia. Tapi belum diurus, bahkan terbengkalai. Ah, dulu urus ini ya. Tapi kan dulu diurus tukang ini. Oh. Tak beda zaman itu. Kan diurus ini. Ini engkau die tiang lampu ni lah sampai sini tu, kapal lampu die dah merah. Terus jalan, jalan itu nembus mane tu? Yang ade gerbang. Oh. Sampai ke merasa ayah itu menjupang jalan itu. Oh, tapi banyak pi, belum mati jalan kan rangkini saja. Oh, jalan ke Kecamatan Muara Jaya berarti ya? Ada ya. Oh. Makasih, Mang, infonya, Mang. Oh. Wuhuhu, seru, coy. Gila, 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 gila. Oh, ternyata ini namanya Pangkalan Selabe. Sementara taman yang kita temukan yang kata saya misterius tadi itu, itu tuh taman untuk Gua Selabe. Dan di situ tadi itu Gua Selabenya, guys. Tapi guanya belum dikembangkan, malahan terbengkalai gitu loh, guys. Ini loh yang namanya Gua Selabe. Tempat itu mulut gue nah, Mang, eh? Oh. Oh. Mang. Mane tahu, Mang, kalau laju ade Dinas Pariwisata kite yang nginak videoku, kan pacak di Oh, ini mulut gue ni pula? Oh. Oh, ini yang mulut nian. Oh. Ai, mati kau, mau nak belur. Ngekhi, Mang. Mana? Oh. Coy, besak rupanya. Tapi ini belum dilampu, weh. Nah. Masya Allah. Nah, itulah. Nah, besar ini. Ini yang itu tanah aja, yang layang itu, nah. Oh, iya. Keunikan gue ini dibandingke Gue Putri apa, Mang? Ini gua dia ada Gua Selabe lah. Ah, Gua Selabe ini kelebihannya dibandingkan Gua Putri. Ah, ini die tahu cara dikaru aku sejarah ni yang ini ya. Yang nemuke pertama dulu siapa? Ini Gua Putri, Gua Selabe dulu lah juga ini. Ah, Gue Selabe ini kan yang nemuke Gue Selabe dulu siape? Ah, dia tahu, dia tahu. Dia tahu, tahu, tahu. Tapi warga sini lah. Ah, warga sini lah. Warga Padang Bindu inilah ya. Ah, orang Bindu lah. Jalan, Jang. Guys, kita menemukan gua baru, guys. Mana pun ah? Hah? Jangan, jangan. Nah, itu, Mang. Wih. Coy. Nah, kasihan lah. Inilah dulu itunye dah. Nah lah, ade manggu itu. Iya, nah, nah. Oh, teloh. Aduh, mati. Apa yang itu dah tu? Ngeri, coy. Coy, coy, coy. Jadi ini keluarnyo di mana, Mang? Aduh, monyong. Tahu enggak? Tahu dia rumah sana keluarnya. Keluar sana, tapi kita jadian di sini, Pak. Allah. Coy. Ah, saya. Coy, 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 coy. Oh, ini masih ada lobang terus ke dalam itu, Mang? Ay, ngekhi, Mang. Tapi kita tu masuk aja tu, undang dia masuk ai. Oh, ngekhi, Mang, ya. Ah, ini ade je dia kasih tahu. Lihat, lihat, kita tahu nonton dia. Oke, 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 Mang. Ayo, Mang, lanjut balek, Mang. Oke, aku akhir petang. Tuh bebek kayak ngatek ini. Ah, ini anak dia pakai ya, anak kau. Apa, Mang? Kau panik. Ah, kau panik, Mang, kau jangan di sini, Mang. Ai, kalau mane buat itu gawi sini. Nyakah, tanah santai juge. Nah, kalau kamu tak tahu ya, ya, kamu jual. Oh ya. Ini bagian luarnya, guys. Oke, oke, Mang. Makasih banyak. Kalau nah dimasuk ke YouTube. Wow. Ini ada di Itu taman-taman sebenarnye, Mang, eh, tapi terbengkalai itu. Oh, sebenarnye lah dibuat tapi terbengkalai. Oh. Oke, makasih banyak, Mang. Oh. Oke, guys, ternyata yang kita temukan tadi adalah tempat pemandian Selabe, Taman Selabe beserta Gua Selabe. Nah, yang terletak di Padang Bindu, Desa Padang Bindu, Kecamatan Semidang Aji, Sumatera Selatan, Indonesia. Semoga setelah video ini tayang, tempat wisata ini akan segera dikembangkan oleh Dinas Pariwisata Sumatera Selatan, khususnya Pak Dinas Pariwisata Ogan Komering Ulu, Baturaja. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-share, dan dikomentar. Terima kasih sudah menonton. Salam jeme kite gale.